ယိုခစ်ဗာအွို ကရီခါခွေတောင်းနာ ဝံကတိကညတကျူဆက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပိမဲပိနာဘူဖုံတန်တာ ခမ်းကူခမ်းနာဟောက်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောင်းနာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1387 ဗာႏ ဒန်စင်လာ လောင်း 1 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 ဗာႏ ဒီဇဲန်ဗာလာ 5 နီꩻ မွူးနီꩻသောကြာႏ မဟာခိုငိမ်ခွါရိဝ်ခိင်ႏ အဝ်ႏခမ်းသားငဝ်းသေသင် သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းခရပ်ရန်ကို နီသွဉ်းသီး အီဒင်နယ်လွေꩻဖေႏယင်း ခမ်းသားငဝ်း ကလꩻလွန်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေသကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန် သတင်ꩻထူးဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူးဖုံႏနဝ်ꩻ ကွပ်စဲ့ꩻမန်း ပေ့ꩻခါꩻ ဗန်းမာက် နောင်ထောဝ်တဖူတဲင် ကန်တူတန်ဒေသ ဆို့ꩻပလောင်သား မော့ꩻဗာႏ အယပ်အခုဲင်သတင်ꩻ၊ တသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွန် နောင်ရွီဒေသ ခမ်းသား ခံႏဗာႏ ဒိုလောက်မုꩻသတင်ꩻ၊ ခမ်းပဲတ်တမ်း ထုဲင်ꩻခမ်းကို ကထွူလဲဉ်းဒါႏ လိုꩻမန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား တရျာလီဖြာꩻနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻပသာ သဲင်ချာ မန်းခမ်းကိုသတင်ꩻတွမ်ႏ သဝင်စာခရာ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီဖြာနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ထေဖဝအသုမ်သားတာႏ ငဝ်းရဲင်အာရောမ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗင်ဖီနာ ဗင်ဖီမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတသင်ဗာပိုခိနီနာအတာ ဗင်ဖီမဲ ဗင်ဖီနာနီတာ ဗင်ဖီနာ ဗင်ဖီမဲမီဒျာ ယမ်ထိုတၢ်ဗာပိုဖိနီနာအတာ ကွပ်စဲ့ꩻမန်း ပေ့ꩻခါꩻ ဗန်းမာက် နောင်ထောဝ်တဖူတဲင် ကန်တူတန်ဒေသ ဆို့ꩻပလောင်သား မော့ꩻဗာႏ အယပ်အခုဲင်သတင်ꩻ။ ဗန်းမာက် နောင်ထောဝ်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻ တထွာတဝ်းဒွုမ်ရိုꩻကီလဲ့ ကွပ်စဲ့ꩻမန်း ပေ့ꩻခါꩻတဖူတဲင် ကန်တူတန်ဒေသဖဲ့ꩻ ကဆို့ꩻရာဲဒါႏ ပလောင်သားဖုံႏ အီစာပလောင်တာႏ မော့ꩻမွေး အယပ်အခုဲင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် မောက်မဲဝေင်ꩻနယ်ႏ တဖူ ကသုပ်လွေꩻဒါႏ ကန်တူတန်ဒေသ ဗန်းမာက် နောင်ထောဝ်တဖူနဝ်ꩻ တဲ့စ အောက်ကုတ်လာခိင်ႏကာႏ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစု ပေ့ꩻခါꩻတဖူနဝ်ꩻ ဗာတိုက ယိုခါနဝ်ꩻသွူ။ တဖူလွေꩻ ဝေင်ꩻသီသဲင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻတလီလွုမ် ယိုခါနဝ်ꩻ အော့ပလောင်ခိင်ႏတဲ့ တွိုႏလဲဉ်း တဖူတဲ့ သမ်ပေ့ꩻကဒျာႏတဲ့ ပလောင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏခန် ဧကပေါင်ႏရျာတဲ့ မာꩻတမုဲင်ꩻ တလꩻဒွုမ် တဖူအလီလင်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏရိုꩻကီလဲ့ တဖူသမ်ခုဲင်ငါတဲ့ ဒင်ကွုန်ခနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏအငါ တကဲ့ကလꩻတဝ်းတဲ့ ဆို့ꩻပလောင် ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ဗန်းမာက်ဒေသဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ စီးပွားရေးတာႏ အထျာဆို့ꩻရာဲအာ ပလောင်တွမ်ႏ ထိင်ဖုံႏထွူ ဒေသကို ကထန်ႏဒါႏ ပလောင်ဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ ကနေအာ လွေꩻစာဒျာႏ ဝေင်ꩻသီသဲင် ပွယ်ꩻယွုံကိုဖုံႏနဝ်ꩻမꩻ တဖူ ထိုင်ပေ့ꩻနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ မော့ꩻလို့ အယပ်အခုဲင်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဒေသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ လွေꩻသဲင် ဗန်းမာက် နောင်ထောဝ်တဖူ တလꩻဒွုမ်တဲင် တဖူညာပြင် 7 နာရီရပ်ရိုꩻကီလဲ့ လွေꩻစာဗာႏဒျာႏ ဝေင်ꩻမောက်မဲကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းယင်း ဒေသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ခမ်းခါခိင်ႏ တဖူနဝ်ꩻ အဟိုင်းမွေးစွန် ယလဲင်လဲင် တဖူလောင်း ကားမိဉ်ႏအဝ်ႏခမ်းထာနဝ်ꩻ ကျာစွန် ပေါင်ႏတပတ်ရပ် တဖူယပ်ငါတဲ့ ဒင်ကွုန်ခဖုံႏတဲ့ ကာႏ ဝေင်ꩻကို ပလောင်ခန် မိဉ်ႏအဝ်ႏ တရေင်တစွဲနဝ်ꩻ ကားခနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏလဲဉ်း တစွဲ သူစွဲရပ် နီအတာႏ အဝ်ႏကိုက်ဗော် ငတ်စွဲလွုမ် မိဉ်ႏတွက်ချာယင်းတွမ်ႏ အရင်ကလိုနဝ်ꩻ တကဲ့ကတဝ်းတစိစိ အမျတ်နဝ်ꩻရိုဒွုမ် အရင်ငါတဲ့ တလꩻချာတဝ်းတဲ့ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ အောက်ကုတ်လာ 7 နီꩻခိင်ႏ စဲ့ꩻမန်းတွမ်ႏ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻစု ထင်ကျုပ်လꩻချာ သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ ဒုံနောင်ထောဝ်ထွူ မောက်မဲ ကန်တူတန်ဒေသတွမ်ႏ သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ထောဝ်တဖူဖုံႏယိုတဲ့ ဝွေꩻသီးစု ဖဲဝါထွူ သျင်မုန်းတန်ဖုံႏတဲ့ ပေ့ꩻခါꩻပါစန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းကို ကဆို့ꩻဒါႏယာယို ခမ်းဖာလောင်း အဝ်ႏနမ်းပတ် 1 အရန်းသတင်ꩻ။ ခမ်းဖာတဖြုံလွုမ် ခမ်းအဒဝ်ဒဝ်အကို ကဆို့ꩻရာဲယာနဝ်ꩻ မန်းခမ်းယို အအာလွိုဝင်ꩻ အဝ်ႏစွန်အရန်း 1 တဲ့ ကုလသမဂ္ဂ ဖိင်ဖင်တွမ်ႏ ရာဇဝတ်မှုဆိုင်ရာရုံး UNODC ထေပြန်ခါꩻ ဒီဇဲန်ဗာ 3 နီꩻနဝ်ꩻသွူ။ UNODC လွူးအစီရင်ခံအလꩻ မန်းခမ်းကို ဆို့ꩻရာဲယာ ရာခိုင်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏတဲ့ထွားတွမ်ႏ 2024 ဗာႏနေင်ႏနဝ်ꩻ တိုးလွဉ်စွန် 17 ရာခိုင် ကဆို့ꩻရာဲယာဧကနဝ်ꩻ 53000 ဟက်တာလွို တိုးလွဉ်နုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပမာဏယိုနဝ်ꩻ 2015 ဗာႏမꩻချာ အနေင်ႏပေါင်း 10 အတွင်းကာလအကို ဆို့ꩻရာဲယာ စံချိန်အထီသွတ်အကျောင်ꩻ ထေပြန်ချက်အကို အဝ်ႏပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မန်းခမ်းအကိုယို ဆို့ꩻရာဲယာလမ်းနဝ်ꩻ ယွမ်လင်ꩻလဲဉ်းတဲ့ တဲ့စ 2020 ပါဲဗာႏ စဲ့ꩻတပ် ကသိမ်းအာဏာထွူနဝ်ꩻ လိုꩻမှုရေး စီးပွားရေး ထိုင်ကိုက်တဲ့ ယာခန်ဖုံႏတဲ့ ထင်ႏလွဉ် လိုꩻဆို့ꩻယာသားတဲ့ အာလွဉ်ချာယင်းတဲ့ ဒေါ့ꩻရိုခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဆို့ꩻရာဲယာ အအာသွတ်ဒေသနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ကွဉ်ႏကို 32 ရာခိုင်၊ ချင်းခမ်းနယ်ႏကို 26 ရာခိုင်၊ ခါင်ခမ်းနယ်ႏကို 3 ရာခိုင်တွမ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို 44 ရာခိုင် ထွာအအာသွတ်နုဲင်းနဝ်ꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နဝ်ꩻအကို ပအိုဝ်ႏအုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသ ပင်လောင်း၊ သီသဲင်၊ ဟိုပုံကို အဝ်ႏပါအာတန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွန် နောင်ရွီဒေသ ခမ်းသား ခံႏဗာႏ ဒိုလောက်မုꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ညောင်ရွီဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရွီဒေသကိုနဝ်ꩻ လိုꩻတသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွန်ဖုံႏယို ခံႏဗာႏ အုပ်ချုပ်ရေးသား ဒိုလောက်မုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်း ကကပ်ဒါႏ ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွန်ဖုံႏနဝ်ꩻ လꩻလဲဉ်း 2 နေင်ႏလွိုလဲဉ်းထွူ ကရီးခိင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ လွိုတဲင် ခံႏဗာႏ ထိလွန်ထိတန်မုꩻဖေႏ ဟမ်သီသွေးမုꩻဖေႏ အဝ်ႏကိုက် အခိင်ႏလင်ဖုံႏနဝ်ꩻ စွုမ်ႏလာလာ သော့ꩻဖေႏဗာႏသေ့သေ့ ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွန်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တလာ 19000၊ 20000 နဝ်ꩻ သော့ꩻဗာႏပုင်ႏသေဒျာႏ ယံꩻနုင်ႏဒုံနဝ်ꩻ တလာ 30000 လွို 70000 ရပ်စွဉ် မိဉ်ႏစွဉ် သော့ꩻဗာႏပုင်ႏသေရွဉ်လွုမ်း ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏ မိဉ်ႏကပ်ပါသားဖုံႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလွေꩻဖေႏဗာႏလိုꩻဒျာႏ တသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်းရွဉ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏ ဝင်လွဉ်စွန်ပေါ်တာဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏတဲ့ ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းစုစလာ အိုပ်ချုပ်ရေꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒုံပေႏတန်အလောက် ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွဉ်နဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူခါꩻ တလမ်းအရှည်သွတ် 20000 အအာသွတ် 70000 ထွူ ရွဉ်နဝ်ꩻ သော့ꩻဖေႏဗာႏစွုမ်ႏလာအကျောင်ꩻ မိဉ်ႏသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏ ထွန်ဘိုလွေꩻမဲဖုံႏတဲ့ အောဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရွီဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏ ထီလွန်ထီတန်မုꩻဖေးလွုမ်းတကာႏတဝ်း ဟံႏသီးသွေးမုꩻဖေးတဲ့ ခံႏဗာႏအာနီနီနဝ်ꩻမ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ စီးပွားရေး အဆင်ႏတပျေႏတဝ်းလိုဝင်ꩻဖုံႏတဲင် အီႏသော့ꩻပုင်ႏသေဗာႏ ထင်ထမ်စဲ့ꩻတာႏရွဉ်နဝ်ꩻ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအောဝ်ႏလိုဝင်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းယိုခါꩻ တသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်းရွဉ်သားဖုံႏတဲ့ အာလွဉ်ယင်းနဝ်ꩻမ ဒိုလောင်မုꩻဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ အဟိုက်စဲ့ထဲင်း ကရီးခိန်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အောဝ်ႏနေပြည်တော် လိတ်ထဲ့ꩻလင်ꩻရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ တောမ်စုနွိုင်ႏစဲ့ꩻတသာပဲင် ခမ်းသားဖုံႏမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏသတင်ꩻ၊ စဲ့တီးဝေင်ꩻနယ်ႏအကို ဒုံယင်ဟန်ႏဖုံႏနဝ်ꩻ လိတ်အမိန့် အောဝ်ႏနေပြည်တော်ထဲ့ꩻလင်ꩻရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အောဝ်ႏတောမ်စုနွိုင်ႏစဲ့ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ဒီဇင်ဘာ 4 နီꩻနဝ်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ စဲ့တီးဝေင်ꩻနယ်ႏကို မိဉ်ႏနောင် အောဝ်ႏလမ်း ခမ်းလမ်းအသေအချာ စရင်ꩻယို လိတ် အောဝ်ႏနေပြည်တော်ထဲ့ꩻလင်ꩻဒျာႏ မာꩻတဝ်းစဲ့လတဝ်း ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻတဲင် တောမ်စုနွိုင်ႏစဲ့ꩻတဲ့ ခမ်းသားမော့ꩻဗာႏအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ꩻစရင်ꩻကထဲ့ꩻလင်ꩻဒါႏသားဖုံႏနဝ်ꩻတဲ့ တအောဝ်ႏတဝ်းဒုံကို လွေꩻမာꩻလိုဒျာႏထာꩻမာꩻခမ်းလင် အောဝ်ႏဟိုင်း လုဲင်ꩻသွဲ့ဖေႏဗာႏလိုꩻလင်ꩻရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ အီႏခရီးလွေꩻယင်းနုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ တဒေါ့ꩻဒါႏတဝ်းဒွိုန်းတဲ့ ဒေသခမ်းသားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻလွေꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻထွူတကာႏတဝ်း စဲ့တီးဝေင်ꩻနယ်ႏအကို စဲ့ꩻတပ်ကစုရွမ်းလွေꩻဒါႏ စဲ့ꩻသားစရင်ꩻအလ ရွဉ်ရေကတန်နွောင်ꩻဒါႏသားအနီနဝ်ꩻ သွဲ့ဖေႏဗာႏလိုꩻလင်ꩻသားလတာအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ကဖေႏဗာႏဒါႏအခွန်ႏတဲ့ တထွင်လွုမ်းသွမ်းတမွေးတဝ်း အောဝ်ႏသေဒျာႏအတွိုင်ꩻ အစွိုꩻယိုအစွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အောဝ်ႏထွင်လွေꩻဖေႏဗာႏဒျာႏအခွန်ႏတဲ့ ဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ယပ်ꩻခုဲင်ႏငါႏတဲ့ ဒေသခမ်းသားနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻသွုပ်လွေꩻယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ စဲ့တီးဝေင်ꩻနယ်ႏကို စဲ့ꩻတပ်ထွူတကာႏတဝ်း SSPP/SSA တွမ်ႏ S သွံဖြုံႏအစွိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အောဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ရပ်သားကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းတောမ်စုနွိုင်ႏစဲ့ꩻတသာနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလဲဉ်း 30000 လွိုသတင်ꩻ၊ မန်းခမ်းကို တဲစဲ့စွဉ် စဲ့ꩻမန်းကအွန်တီ ထင်ထမ်စဲ့ꩻဥပဒေခိန်ႏကာႏ ရပ်သားကခံႏဗာႏ ဝွေꩻသီးတောမ်စုစဲ့ꩻနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလဲဉ်း 30000 လွိုအကျောင်ꩻ NUG လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻဆဲင်ႏရာႏဝွန်ႏတန်ဌာနနဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ 2024 ဗာႏနေင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 10 နီꩻခိန်ႏကို စဲ့ꩻမန်းတပ်နဝ်ꩻ အွန်တီလွေꩻ ထင်ထမ်စဲ့ꩻဥပဒေထွူ ဗာႏတွိုႏယိုခါꩻ ဝွေꩻသီးကတောမ်စုနွိုင်ႏစဲ့ꩻနဝ်ꩻ အောဝ်ႏလဲဉ်း 1678 လဲင်ႏထွူ ရပ်သားကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းတောမ်စုစဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အောဝ်ႏလဲဉ်း 31086 ဖြာꩻလဲဉ်းအကျောင်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းတောမ်စုစဲ့ꩻအကို မန္တလေးတွိုင်ꩻဒေသတန်နဝ်ꩻ ထွာအအာသွတ်ထွူ ရခဲင်ႏခမ်းနယ်ႏနဝ်ꩻ ထွာဒုတိယအအာသွတ်အကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း တဲစဲ့စွဉ် စဲ့ꩻမန်းတပ်ကသိမ်ႏထူႏခမ်းထီအာဏာႏမာꩻလွဉ်ယို စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ လွဉ်ကာႏလွေꩻ မာꩻသီပျင်လိုꩻအမုꩻအောဝ်ႏ 475 မုꩻထွူ ကွပ်ဝွေꩻသီးတဲ့ ရပ်သားကသီလွေꩻဗာႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏစွဉ် 4965 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ ထေပ်လန်ချက်ကို အဲနယ်ခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏ စဲ့ꩻမန်းမာꩻသီပျင်သားအကို သက် 18 ဗာႏလ လိုꩻပေႏဖုံႏ ပါသော့ 561 ဖြာꩻထွူ လိုꩻမူနဝ်ꩻ ပါသော့ 882 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းနဝ်ꩻ တဲစဲ့ ကသိမ်ႏထူႏခမ်းထီအာဏာႏခိန်ႏကာႏ ဗာႏတွိုႏယိုခါꩻ ယားကုဲင်လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻထာꩻမာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တနီꩻထွူတနီꩻ အောဝ်ႏခွုမ်မာꩻအာလွဉ်အကျောင်ꩻ NUG နဝ်ꩻ ထေပ်လန်ဒေါ့ꩻရိုꩻခါꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ခံႏပက်တမ် ထုဲင်ꩻခမ်းကိုကထွူလဲဉ်းဒါႏ လိုꩻမန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား 104 ဖြာꩻနဝ်ꩻ ထုဲင်ꩻပသာသဲင်ꩻချာ မန်းခမ်းကိုသတင်ꩻ၊ ထုဲင်ꩻခမ်း ရနောင်းလဝကရုံးကို ကခံႏဗာႏပက်တမ် လိုꩻမန်းခမ်းထာꩻမာꩻသား 104 ဖြာꩻနဝ်ꩻ ခံႏပက်တမ်ခိန်ႏ ထွူသွတ်လဲဉ်းတဲင် ထုဲင်ꩻခမ်းအာဏာႏပဲင်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပသာသဲင်ꩻချာလဲဉ်း မန်းခမ်းကော့သောင်းဝေင်ꩻဖဲ့ꩻ ဒီဇင်ဘာလာ 3 နီꩻခိန်ႏကိုအကျောင်ꩻ သေထွာပါနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်အကျောင်ꩻအမျိုꩻမျိုꩻတဲင် ကခံႏဗာႏပက်တမ်ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားလိုꩻခို 81 ဖြာꩻတွမ်ႏ လိုꩻမူ 23 ဖြာꩻနဝ်ꩻ လွတ်ထန်ႏမွူးနီꩻခိန်ႏတွိုႏလဲဉ်းတဲ့ ထုဲင်ꩻဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ပသာသဲင်ꩻဖေႏချာလဲဉ်း ကော့သောင်းဖြီꩻသိပ်ဖဲ့ꩻအကျောင်ꩻ ထုဲင်ꩻပေါင်ခမ်းကိုကဲရဲစွိုꩻနဝ်ꩻ ထေပ်လန်ခါꩻလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ထုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဆွန်ကျူꩻတွမ်ႏစဲ့ꩻမန်းတပ်တဲင် ကပသာသဲင်ꩻချာဒါႏ လိုꩻမန်းခမ်းသား 104 ဖြာꩻအကို လိုꩻယွဲအရွဲꩻမဲန်သားဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏခံႏဗာႏသေချာလဲဉ်း စဲ့ꩻမန်းတောမ်စုစဲ့ꩻအကျောင်ꩻ ကမာꩻဒါႏထာꩻမာꩻ ထုဲင်ꩻခမ်းကို မန်းခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နုဲင်းကရီး မိဉ်ႏတွိုႏလဲဉ်း ခမ်းကူးရုံးကိုနဝ်ꩻ ဖေႏရွဉ်ထေꩻချာလဒျာႏ ယိုခါꩻနဝ်ꩻ ထေꩻတလဒွုမ် ရနောင်းအစိုးရနဝ်ꩻ ဆွန်ကျူꩻတွမ်ႏစဲ့ꩻမန်းတဲ့ စဲ့ꩻမန်းကလိုဒါႏ ထင်ထမ်စဲ့ꩻသားယို ဝွေꩻသီးဖေႏထွူစွဉ်တလဲင်ႏချင်ꩻသနေ ကအောဝ်ႏမာꩻဒါႏနုဲင်းယိုအလောင်း ကအီႏရဲသီဖေႏဒါႏအစွိုꩻဖုံႏမိဉ်ႏအောဝ်ႏနဝ်ꩻ ရဟောဝ်ငါႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏထဝ်းဖဲ ကခမ်ႏဗာႏ ဝမ်ꩻပသꩻဆဲင်ꩻချာသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ မုင်တုဲလွဉ်လဲန်း ကော့တောင်းဖြီရှေးကိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ကားတွော့ꩻ ခမ်ႏဗာႏပသꩻလွေꩻ ထခုမ်ချိုးခန်တန်ကိုထွူ စဲ့ꩻမန်းတပ်စွိုꩻနဝ်ꩻ ခွဲးထန်ႏနေ သက်ပေတန်အလွောက်တွော့ꩻ သက်ကတန်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အွန်စွာဖေႏသွူဒျာႏရိုးကီးလဲ့ သက် 18 မကီး 40 မလာသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဟဲလွေꩻဒျာႏဝေ့ꩻသီး ခလရ 431 တွမ် ခလရ 262 တပ်ကို အကျိုင်ႏ ဖေႏသခမ်ႏသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင်ႏ အီႏဒေါ့ꩻခြုဲင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏ ရွဉ်ခန်ႏ၊ ခမ်ႏခန်ႏ၊ ဒီဇယ် ဓာတ်ထီးခန်ႏတွမ်ႏ လမန်အမ်းခန်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အမေရိကန် 1 ဒေါ်လာယို သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 2100၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 4030၊ စင်ကာပူႏ 1 ဒေါ်လာနဝ်ꩻ သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 1620.87၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 3153 ဗီႏ၊ ဥရောပ 1 ယူရိုနဝ်ꩻ သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 2444.3၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 4730 ဗီႏ၊ ထိုင်း 1 ဘတ်နဝ်ꩻ သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 65.81၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 126.96၊ မလေးရှား 1 ရင်းဂစ်နဝ်ꩻ သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 508.97၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 985 နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်ႏခန်ႏနဝ်ꩻ ခမ်ႏကုန်းဆဲစူအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 16 ပဲထီ ခမ်ႏလွတ် 1 ဗီႏ 5990000၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 8750000၊ 15 ပဲထီနဝ်ꩻ ခမ်ႏကုန်းဆဲစူအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 5615625၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 8240000 နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရန်တကုံကို ဒီဇယ်ခန်ႏနဝ်ꩻ 1 လီတာအဝ်ႏလွေꩻ 2515၊ ပရီမီယံဒီဇယ် 1 လီတာနဝ်ꩻ 3030၊ ဓာတ်ထီးခန်ႏနဝ်ꩻ အောက်တိန်း 92 1 လီတာနဝ်ꩻ 2490၊ အောက်တိန်း 95 1 လီတာနဝ်ꩻ 2570 နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ လမန်အမ်း လမန်မွန်အွုန် အရာႏခေတ် 1 စွဲနဝ်ꩻ သိမ်ꩻအာဏာစဲ့ꩻစိုးရအွဉ်ႏထွဲလွေꩻ 1 စွဲ သူꩻရိင်ꩻတကုံပၢႆတပန်၊ အခန်ႏပေါက်အထန်ႏအဝ်ႏလွေꩻ 1 စွဲ 10000 နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ တောင်စေ ရွဉ်ခန်ႏ၊ ခမ်ႏခန်ႏ၊ ဒီဇယ် ဓာတ်ထီးခန်ႏတွမ်ႏ လမန်အမ်းခန်ႏဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ အခိင်တိူင်အလၢက် အခန်ႏပလောင်လၢႆ အဝ်ႏနင်ဒါနဝ်ꩻသွူ။ နာခမ်းသားဘူဝေး မွဲဖး စွုမ်ဖြာဖြာ မဲယိုဖေႏကလေး နာဖေႏကစံႏ စွုမ်ဖြာဖြာ အွဉ်ဝွင်နာထွား ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငေါဝ်းမီဒီယာ နွေလင်ခါ အမန်တရာ ခရၢၼ်းနယ်ဗာႏ။ ယိုတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ရွဉ်ဖြိုင်ႏကန်ꩻဒါတဲင် နီသွဉ်းသီးကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါ ရွဉ်ဖြိုင်ႏမဲဉ်နဝ်ꩻ ဖေႏဖဝအသွမ်ꩻသားတာႏ ငေါဝ်းရဲင်းအာႏ အမဲဉ်လနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ်ဖြိုင်ႏယိုတပိုင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးတဲင်ဖြိုင်ႏဗာႏဖိုၼ်းလဲန် ခမ်းသားငေါဝ်းလိက်သေသင် အမိုင် 5 အစဲန် 43 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကငီးတွမ် ခေယိုခါတဲအဝ်ႏ ကဲကငီးတဝ်းတဲအဝ်ႏတဲင် တလးဟော့ထွားဗာႏတဝ်းဒိုၼ်းသားတာႏ ရီရွဲ ခရၢၼ်းနယ်လွေꩻဖေႏယင်းတလဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခေတ်ပလောင်လၢႆမူး ခြောင်ပင်းအခါ ထူမင်ဒါ တွမ်မင်ဒါ ရွမ်မင်ဒါ စူမင်ဒါ ထွားမင်ဒါ လွိုင်မင်ဒါနဝ်ꩻ နီဖဝတိုးတၢက်ထင်ထို အောင်မြင်ရေး အနီအရံသွဉ်ခန်ႏ အနယ်ယံဆားကျား အထီအသွီကဘွေဒါ ငေါဝ်းရာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗွေဗော်တန်သွူ။ ဖဝတန်ယို နီမင်ဖေႏအသွမ်ꩻမး ဟဲဗာႏအသွမ်ꩻတဲ့ ဖဝပိုင်ခြုံအရံ ထဲ့တိူဝ်လင်ခန်ႏ အမော့လသွတ် အကင်ႏတွမ်တယဝ်း သးထတ်းဟ့င်ယို မင်တခါလၢၢ်ဖေႏတဝ်းဒိုၼ်းအသွမ်ꩻနဝ်ꩻ မုဲင်ခါသွဉ်လဲ့ တထဲ့သွမ်ꩻနွင်တဝ်းဒုမ်ရံသွူ။ စူခင်ႏအဝ်ႏသွမ်ꩻ ရဲင်းအာႏအဝ်ႏဗွေဒျာႏလဲ့ မင်တမာတဝ်း မင်တရၢႆးရွဉ်တဝ်းနဝ်ꩻ တခါလၢၢ်ခါတဝ်းဒိုၼ်း အရာႏအဝ်ႏလိးလဲန်တနတ် တခါလၢၢ်ခါတဝ်းဒိုၼ်း အရာႏအဝ်ႏလိးထိုလၢန်ခြီပမာနဝ်ꩻ လိုဝ်ငၢမ်း လိုဝ်ပျၢ် လိုဝ်ဘျၢ် လိုဝ်လွင် လိုဝ်တငွဉ်သီး တဖူးခြောင်ꩻတန်ဒျာႏသွူ။ အဘော့သွတ် မင်ဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ နီလိုဝ်သီးစူကို ကအဝ်ႏသော့ဒျာႏဖိုင်ႏယို နီဖဝအတာႏ စီးပွားရေး ခြိုင်သန်းရေး ပညာရေး ဗဟုသုတ အထီအဟိုၼ် သုတ ရသ ငေါဝ်းရာဆား ငွာတန်ဖို အထီခု အနယ်သွမ်အဝ်ႏပါ အဝ်ႏလိုဝ်ကုဒျာႏတွမ်ထူ ဗွိုန်တန်အွားလိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ အဝ်ႏလိုဝ်ဒျာႏဗော့လိုမ်း သးမဲန်လး သးမဲန်ထွား သးမဲန်အောင်မြင်လိုမ်း ငေါဝ်းရာဆား ငွာခြိုင်တန်ဖိုင်ႏ ကယီနဲဒါ တဖူးခြောင်ꩻဖိုင်ႏနဝ်ꩻ နီမင်ထွင်ယံလွေꩻ စွိုစွိုစွဉ်စွဉ်နဝ်ꩻ နီဖဝယို အောင်မြင်တဝ်း ထင်ထိုတဝ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏတဝ်းရင်ရင်ယို လောင်နေကျွန်ဝင်တဲ့ အဝ်ႏဗွန်ဒျာႏသွူ။ လိက်ကျောင်းလိက်အုက် ဟော်ထွားလွိ အခိင်တဖေႏနင်တဝ်းလိုဖိုင်ႏ အခိင်လိုလွေꩻဒျာႏ လဲင်လောင်းသားဖိုင်ႏ အမွန်အပျော် ဗဟုသုတဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အန်ထိုဖိုင်သွူတဲ့ ဖဝအတာႏ သထတ်အတာႏ အာဟာရကထွာဒါ ဗဟုသုတ အထီအသွီဖိုင်ႏယို အဝ်ႏလိုဟော်လွိအအာဖေႏငါနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းလိက်သား ကဟော်ထွားဗာႏဒျာႏ ဖေ့ဘုတ်လောင်း ငေါဝ်းရာဆား ငွာတန်ဖိုယို မန်ဖေႏဖလွေꩻငါ လိက်ထွားသား နန်းချလယိုသွူ။ လောကကိုယို သဖေႏကတရင် သဖေႏကခမ်းသား သဖေႏကရှုပ်ရှက်ခရုပ်ခရက် သဖေႏကခွာ သဖေႏကခိုလျာႏလန်နဝ်ꩻ နီနမ်းတွမ်နီနမ်း ဖန်ဆင်းလွေꩻချဒျာႏ နန်းချလယိုသွူ။ နမ်းတွမ်သဖေႏကမွန်ပျော်လန် ကမာဖေႏနဝ်ꩻ နီနမ်းချဒျာႏ နီဖဝဖေႏကအောင်မြင် ထင်ထိုလန်လဲ့ နီနမ်းဖန်ဆင်း တဲကောလွေꩻချဗာႏဒျာႏ နီဖဝဖေႏကထဲသွမ်ထိုယိုလဲ့ နီနမ်းဖန်ဆင်း ဒဲထိုလွေꩻချဒျာႏ အဓိကဒျာႏ နီသတန်ဒျာႏ သကရိုနဝ်ꩻ ဟဝ်ငမ်းခရာတန်သွူ။ အန်သမင်ဒါႏနဝ်ꩻ ထွာနွောင်ꩻတန်ဖိုꩻအဝ်ႏ တသီအာတကောက်လဲ့ သဟွေသယုက် သတခွေ မင်လွေꩻထန်ႏလန်ဒျာႏနဝ်ꩻ ငမ်းခရာႏ အဟဝ်သွတ် ဖေႏအန်တရေ အပလင်သွတ် အစုတကောက် လောင်လဲထွာထိုꩻလန်ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အရေတန်သွတ်နဝ်ꩻ နီနမ်းတွမ်ႏနီနမ်း သဖေႏကခမ်းသား ခွာကျုံရောင်ရိူလွေꩻ တန်ဖိုꩻဖေႏကအဝ်ႏလန် အုံအဝ်ႏလွေꩻသင်ဒဒါလိုမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ထီလဲလျာတကောက် နာꩻမင်အဝ်ႏခုမ်တင်တင်သော့ကျူကိုနဝ်ꩻ အလျာတမ်းယို အီခမ်းချလွေꩻဗာႏရင် နာꩻမင်အန်စွာလင်ထိုꩻနဝ်ꩻ အလျာတမ်းယို အီသက်သာထိုꩻ မွေးတဝ်းလဲ့ အီကင်ယါထိုꩻဗာႏရင်သွူ။ ဗွိုန်ပီနဲနဝ်ꩻနေနေ နာꩻသွန်သꩻအောင်ကို ကအဝ်ႏခမ်းသော့ဒါႏ သခိုလျာမှု သတရင်မှု သထနန်ကျူရင်မှုဖုံႏယို မင်လွေꩻသေခါသော့ သွန်သꩻရာ ဥယျာဉ်ခရမ်းကိုလဲ့ အဝ်ႏတန်ထိုꩻပျုဖရိုလန်တဲင် သဆင်ရေ နမ်းမော့ဗာႏ ထာꩻဒုက္ခဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကမော့ကခွဲကကျုံလန်ဒါႏ ထာꩻယပ်ခဲ ထာꩻဆင်ရေဖုံႏတဲ့ တဗွိုန်ပီတဝ်းဝင်ꩻ ဖြာꩻမျိုꩻမျိုꩻဒျာႏ ထိုယဟန်လဲ့ ကော့ပ်စွန်လမ်းကို စီးပွားရေးကိစ္စ ယဟန်လဲ့ ဝင်မူဝင်ခိုကိစ္စ ယဟန်လဲ့ ထာꩻမာꩻရွန်ရေတောင်ရေကိစ္စ ကျစွန် ပြဿနာအမျိုꩻမျိုꩻဖုံႏဒျာႏသွူ။ ဘဝလောကတန်ထီလဲင်အခါချလတန်ယို ယပ်ခဲ မွန်ပျော် ဒုက္ခ သုခ တွန်တွဲ အဝ်ႏဗာႏလန်လန်ရင်သွူ။ ပြဿနာဖုံႏ သခိုလျာမှု သရှုပ်ရှက်တရင်မှု ဖေႏကလတ်ထန်ႏလဲ့ အုံလင်စု ဘင်တငူဘော့ထါလဲ့ ထာꩻခမ်းသား ခွာရိူမှုယို တခမ်းချနွောင်ꩻတဝ်းတဲင် ထွမ်ဗာႏအရေ ထွမ်ဆဲအလန်လွေꩻဗာႏ သကတရင်ဗာႏအကျောင်ꩻ တရာꩻခမ်းဖုံႏယို ထွမ်မော့ဗာႏရင်သွူ။ အကျိုꩻမင်အဝ်ႏလဲ့ အကျောင်ꩻတရာꩻအဝ်ႏဗာႏလန်လန် အယပ်အခဲအဝ်ႏလဲ့ ဖြေဆင်အီအနေ အဖြေမင်ထွမ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏလန်လန်နဝ်ꩻသွူ။ လောကတန်ယို တုတရန် သင်ခေါ်မှုဖုံႏ အဝ်ႏအာမွေးငါ ထဲသွမ်တမ်းဖုံႏ သပေခရာႏ တလွဲခရာႏတမ်းဖုံႏယို နာꩻခမ်းနွောင်ꩻအာ မင်တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ တုတရန် သင်ခေါ်ဖုံႏ ယင်းအလန်တဲင် တွမ်ႏလောကတန်ယို အဝ်ႏစွီစု ပေါင်ကွတ်လွေꩻ သွပ်သမ်းလွေꩻဗာႏနေမဲ ကျင်ချာကျင်ကျင်ထု ထဲသွမ်မှုတမ်းယို အီဖြေဆင်လွေꩻ အနဲကွက်နေမဲ ကျိုးသီဗော့နမ်းနဲ ဝဗော့တသီနဲ ဝလူတူဗော့ဒဝ်ဟွင် မင်ဖြေဆင်နေနဝ်ꩻနဝ်ꩻ အသွမ်ကို ယင်းထဲသွမ်သွမ်နဝ်ꩻသွူ။ လောကတန်ခမ်းနွောင်ꩻအာ ကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻနဝ်ꩻ ကိစ္စပေတန်ဖုံႏယို တတွက်သော့တဝ်း ထာꩻမာꩻစရင်ကို မဲအဝ်ႏလွေꩻကကါ မဲအထုထိုꩻဒျာႏ အွန်သလွေꩻဒျာႏ နေနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻကအဝ်ႏခမ်းချဒျာႏ ထာꩻခိုလျာနဝ်ꩻ မဲတဒတ်အာသီငါဒျာႏ နဝ်ꩻလိုမ်းကါ အတတန် ခုမ်သင်တင်ဒျာႏ မာနတရာꩻတ ရက်ဒျာႏ နမ်းလိုမ်း နမ်းတွမ်ႏနမ်းလဲ့ မာနတရာꩻနဝ်ꩻ ဒင်ဖေႏသငါတ အဝ်ႏအယပ်အခဲဟံဗော်အိုန်ကို အီလတ်ထန်ႏဗာႏနဝ်ꩻ လုံဝလုံဝ တယိုတဝ်းလလာသွူ။ သခိုလျာ သတရင်ရှုပ်ရှက်မှု ဖေႏနေကကင်ယါနဝ်ꩻ အွန်သ လွေꩻချမ်းသနယိုမွင်အီ ခွင်လသေနာꩻချမ်းဖေႏဟဲ လွေꩻချမ်းချနာꩻသꩻဟဲ ထာꩻထီနဝ်ꩻ ထွာထီဖေႏသအဟဝ်ဖေႏဟဲ နာꩻသွန်သꩻကို အစွူအခွီသကီယို မင်ဒေါ့ထန်ႏသော့လဲန်တဲ့တဲ့ အရီသွတ်သွတ် ကခမ်းချဗာႏ သွန်သꩻကခွာရိူမှုနဝ်ꩻ အဝ်ႏဒျာႏ နာꩻနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻတဖြာꩻအမါယို နီမင်အွန်ဖင်ထိုꩻနဝ်ꩻ အဟဝ်သွတ် သပ်ခွန်မှုတမျိုꩻဒျာႏ နေနေနဝ်ꩻသွူ။ ခွေကောပ် အဝ်ႏထွာသင်နေကတင်နဝ်ꩻမ တွမ်ႏတွီယို အဝ်ႏခမ်းဗာႏကအတွဲ အဘိုမ် အပေါင်မွေဟွေ ဖေႏနေကထွာထင်တွီနဝ်ꩻ ခွေကျိုꩻစာꩻကမ လွေꩻချမ်းသရိုင်းဟန်နေနဝ်ꩻဟဲ လိုꩻဘဝယို တဆင်ပေလိုမ နဝ်ꩻအကိုနဝ်ꩻ နာꩻအမ်ဒျန်တ သက်မွန်နဲ သက်မွန်တ အမ်ဒျန်နဲ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ရီချာရီရီချမ်းနဝ်ꩻသွူ။ ထွာနနဲခမ်းဝင်ꩻကဗွန်လဲ့ တွမ်ႏဖေႏကထွာမွန် မေသွာ ဖေႏကထွာဒျာႏ တန်ဖိုꩻကအဝ်ႏဒါႏ ကျင်အရန်နဝ်ꩻ ကျိုꩻစာꩻတုတရန်သ နာꩻအဝ်ႏမာꩻထာꩻမာꩻတွင် ထွမ်ပါသပိင်ယါ အွန်သွမွန် ထွင်ထွာသွပ် သွန်ထူသွပ်မင်ထုနဝ်ꩻ လိုꩻအတာႏ အကျိုꩻကထွာအီဒါႏ ပရဟိတထာꩻမာꩻဖုံႏယို မာꩻဖေႏအအ လူအအ ကူငီအအ ပင်တသင်ကို လွေꩻဒျာႏသ သဟဝ်စွတ်စွန် ရိုသကျိုꩻစာꩻနဝ်ꩻသွူ။ နာꩻမင်ထွာနွောင်ꩻလဲန် အခရောင်ချနဝ်ꩻ ဘဝတဗာႏလိုမ်းအတာႏ တန်ဖိုꩻအဝ်ႏ အုံအဝ်ႏလွေꩻသင် တုတရန်နွောင်ꩻလဲန် လိုꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ ငူချအီကန် ထွာသင်ဗာႏအမွေးနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻတဲ့ ဘဝရဲင်အာ သထရဲင်အာတကောက် ဖေႏနေကထွာနဝ်ꩻ မင်ခုမ်ဒျာႏဖုံႏ မင်ထွာဒျာႏ ဖေ့ဘုတ်နဝ်ꩻ လွေꩻကထူဒဒါသ ငဝ်းငွါရာသသ တန်ဖိုꩻအဝ်ႏ ထစေ့တရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻမး။ နာꩻကဖီအပ်လွေꩻဒျာႏ နမ်းအာႏရွဉ်အာႏ အခိင်အာႏယို ကွိုင်ႏတန်ဗာႏအမန်နဝ်ꩻသွူ။ ခွန်မျတ်ခမ်း ခရမ်ႏနောင်တရာႏ။ ဗွန်ဖီနာ ဗွန်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတသင်ဗာႏ ပူႏခုနီနၤအတာႏ ဗွန်ဖီမဲ ဗွန်ဖီနာ နီတာႏ ဗွန်ဖီနာ ဗွန်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံႏထိုꩻတတ်ဗာႏ ပူႏခွါနီနၤအတာ ဖွေမုဖါသေ ကသေ့ထုကသေ့သင်ဒါႏ သတင်ꩻထိုꩻဖုံႏယို စွံမနီနီသန်သီ အဝ်ႏဒင်ႏလွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မီႏမဲတ်ꩻဖေႏဒါႏ ကျင်ႏညံꩻဖုံႏတရူꩻတဝ်း မီႏမဲတ်ꩻဖေႏဒါႏ သတင်ꩻဖုံႏတရူꩻတဝ်း ဖေႏပသꩻလꩻနုင်ႏဒျာႏ ခမ်းသားငေါဝ်းပိတ်ကို တွမ်ႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုကျင်ႏ ဖေႏသေ့လွေꩻဗာႏသွူအောꩻ။ ကေꩻစူꩻတန်ငါသွူအောꩻ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏ အွို ကရီခါခွေꩻတွမ်နၤ ဝင်ꩻကတိတ်ညါ တစူးသက်လိုယိုနီႏခမ်းတာႏ ပေ့မဲ့ပေ့နာ ပူႏဖုံႏတအုံႏတအာႏ ခမ်းကူခမ်းနာႏ ဟဝ်ကိုင်ꩻခရာႏ သသေ့ထွာလိုꩻတဝ်း ခမ်းသားခွေꩻတွမ်နၤ